Voir un peu ici. Une sirène. J'ai vu une sirène. Et sur le phare, ça n'a rien d'étonnant, c'est une sirène de brume. Non, pas une sirène, une sirène comme ça, avec une queue, comme je te vois. Je l'ai vue comme je te vois. Mon petit Raoul, t'es bien gentil, mais j'ai l'impression que t'as trop bien mangé chez Léonce à l'hôtel de la Sirène, même que t'as dû forcer un peu trop sur le bon vin. Attends, il manque pas de culot, là. Oser dire ça à Raoul. Raoul qui ne boit plus que de l'eau pour éclaircir sa voix. Oser dire ça à Raoul. Alors, bravo, Raoul, je ne demande qu'à te croire, d'autant plus qu'il est très normal de voir des sirènes se promener aujourd'hui sur les rochers du Gris-Nez. Bon, ça y est, i s' fout cor ed mi. Pas du tout, je dis que c'est très normal, puisque c'est moi qui leur ai demandé de venir pour faire ton émission de télévision sur ta fameuse chanson. Oh, la mer monte, j'ai honte. Je me suis dit que pour accompagner une aussi jolie voix, il n'y avait rien de tel que les sirènes. Merci bien, Pierre, seulement tes sirènes, elles ne chantaient pas, elles dansaient, mon vieux. Mais forcément, elles répétaient. Tiens, en voici une qui s'amène par ici. Ah bon ? Toute blondinette et charmante. Voilà. Dites-moi, pardon, mademoiselle, c'est nous que vous cherchez ? Non, je cherche quelqu'un à la télévision. Eh bien, c'est moi, Pierre. Mais justement, Pierre, c'est lui. Mais non, ce n'est pas lui. Gros malin, va. Ah ben ça alors, elle ne m'a pas reconnu, moi, le beau Pierrot. Qu'est-ce que tu veux, Pierre ? Elle t'a jamais vu en naturel. Et puis tu sais, en caleçon, enfin, je veux dire, non, en short. Et puis, Pierrot, la télévision, ça avantage toujours un peu. Pourtant, on est facile à reconnaître, un barbu et un moustachu, même à poil, ça se reconnaît, n'est-ce pas, messieurs, dames ? ? Regardez-nous, connaissez-vous les rois et les as de la télé ? On le voit, nous, à Télé-Lille, pour la plus grande joie des familles, pour présenter les variétés, faire vivre nos actualités, vous chanter en direct du Cap Grilet. On est des cracks, on a le contact, pas de playback, on est fair-play, c'est nous les rois de la télé. Dans une grande émission sur le Nord, sur laquelle deux, deux vont d'accord, on a pu voir dans la France entière Bernard Minet, Georges Pierre, tandis qu'on voyait le beau Raoul se trémousser au milieu des tas de moules. Mais on n'oublia pas le Verrières, ni le vieux patois de Saint-Pierre, car pour évoquer notre Boulogne, quand elle y est, va dire le mot, le mot Cambronne. Regardez-nous, connaissez-nous, les rois, les as de la télé. On le voit tout à Télé-Lille, pour la plus grande joie des familles, pour présenter les variétés, faire vivre nos actualités, vous chanter en direct du Cap Grilet.